Wá, Tóta, oh nontiá:tare ne kèn:tho? Kí: shiorhón'ke wakahiakónhne á:se kahi'shòn:'a, enwá:ton kahnekinekénhton entenihnekón:ni'. Waké:ka's ne ken' niiohontésha, Tóta. Wakaterièn:tare tsi sé:ka's ne ken' niiohontésha, Ohkwá:ri. Tiotierénhton ientiahiáweron' káksakon tánon entitiatáhsawen'. Tentiahià:rihte'. Tetiahià:riht, tetiahià:riht, tetiahià:riht ne ken' niiohontésha. Hen, Ohkwá:ri, entà:'on tentiahià:rihte' ne ken' niiohontésha tánon sate'nién:ten enkhnekínekenhte'. Entà:'on ó:nen entitiáweron' kí:ken ken' niiohontésha kahnekinekénhton katshè:takon. Enwá:ton ahstié:nawa'se'? Ó:nen ki' ennakénhkha ienskáweron'. Otsikhè:ta, otsikhè:ta. Ne thí:ken tkaié:ri, Ohkwá:ri. Otsikhè:ta. Nek tsi ostón:ha énhsatste' ne otsikhè:ta. Iah thé: teiotié:ren, nek tsi nó:nen iah thaontahsié:rite' tsi énhsatste'. Tó:ske, Ohkwá:ri. Oh nontié:ren tsi? Né: tsi sótsi é:so otsikhè:ta ensakarón:ni' ne tsia'tà:ke tánon senawirà:ke. Ká:ti' ken' tsi sattókha tsi seksà:'a. Iah thakkwé:ni akaterhá:rate' ne akhnekì:ra' kí: kahnekinekénhton. Í:'i entkatié:renhte' enkatkèn:se'. Tsi niiawékon! Enwá:ton ken akhnekì:ra', enwá:ton ken akhnekì:ra'? Háo'.